Thil popo an um naw huna khawm, Lalpa chu i ta dingin um zing a tih. Hlema um ta hnung lungril chun ringhlelna a pai ta hlak a. Paibo nawk ding chun a beiseina tam tak a tlung dik a ngai nawk hlak. Thuvar bung 13 chang 12-a chun beiseina hlawsam chun lungril chu a sukdam naw a. A chak zawng chu a hung tlung pha ruok chun hringna thing a nih. Ringumna ṭhang naw chun hmangaina chu hlimna le lawmna a par suok thei ngai naw a. Thilthaw ṭhang lova indisakna chu lungngaina a ra hmin thei ngai ṭhak naw a. Inngaitlawmna hin mi a chawisang a, chapona hin mi a sukmualpho hlak. Ngaidamna hin zalenna a mi pek a, lungsenna hin mi mawla a mi siem hlak. Dawtheina hin hlimna a min tlun a, dawthei nawna le kei kan nawm intina hin beidongna bak a mi pek ngai nawh. Hmangaina hi nun siem ṭhatna dingin a ṭha tak hlak a. Ringumna khawm hi beiseina hring siem ṭhatu tak a ni deu tak hlak a nih. Rom bung 13 chang 8-ah, inhmangaituona ngawt naw chu tu iengkhawm bat naw ro. Mani mihriempui hmangaitu chun dan chu a zawng famkim ta si a, tiin a hril a nih. Parte siemfawm chu mawi hle sien khawm, riminhnikna reng reng a nei ngai naw a. I nei tawkin chei la, i nei bak a chuong a liem mawi tum kher naw ro. Chuong a ni naw chun tu i ngaisang hlaw ngai naw ti nih. A mi pawisa bata nun hmang le midang ta hmanga mawi tumna hin inzaumna puon ei sil ta sa khawm hi a mi hlip pek hlak a nih. I thaw suok le inmilin inchei hlak ro. I thil nei hlu tak hi thlathlam ngai naw la. I in ropui tak khawm kha a la chawi ngei ding a ni si a. I motor mawi tak khawm kha ṭawng hun a la nei ngei awm si a. I hmel ṭha tak ngei khawm kha a la vuoi ding a ni si a. Pathien thu ruok chu iengtika khawm danglam ngai naw nih. Thil popo an um naw huna khawm Lalpa chu i ta dingin um zing a tih.